Мендвт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Студьд көдлҗәхнь Аҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Таңһчин прокурор Евгений Курмаев хаҗуд бәәх региона бәәрн күүнлә зарһ күртл бооца тогтав. 2018-гч җиләс авн 2020-гч җил күртл эн күн Хальмгин ветеринарн заллтын Яшкулин района станцин цол бәрҗәх улст мөңг өгч, худл ветеринарн документ авч йовсиг урдаснь кесн шинҗллт йилһв. Элстд тосхгдҗах мөстә бәәшңд газ орулгдв. «Газпром газораспределение Элиста» тосхгдҗах объектиг газин сүлҗәнә залһв. Физическ сойл болн спорт делгрүллһнә зураһар тосхгдҗах бәәшңд хоккей болн талдан чигн үвлин спортар цаган давулҗ болҗана. «Җуңһар» Хальмг Таңһчд түрүн искусственн мөстә спортивн комплекс болҗана. Элст балһсна администрацин толһач Дмитрий Трапезников «Элиста Гортранс» предприятьд одв. Муниципалитетин һардач автобазин производственн бәәрн, намрар дула орулсн автокөлгн ясдг бокс хәләв. Автоколонд ода ясврин көдлмш кегдҗәнә. Көдлҗәх әмтнә таал ясгдҗана. Фельдшерск пункт, ясвр кедг болн дөң болдг бәәрн кегднә. «Элиста Гортранс» автопарк давсн җилин мөчн сарас авн көдлмшән эклсмн. Ода 47 көлгн бәәнә, эднәс 10-нь шин, сән таалта «Газель» автобус. Хальмгт декларац өгдг кампань көдлмшән эклв. Мөрн сарин 30 күртл 2020-гч җил авсн оруһин туск декларац өгх кергтә. Энүг тоод бәәх һазртан алвна инспекцд эс гиҗ олн янзта шаңһа болн муниципальн таал өгдг цутхлңд кеҗ болҗана. Эврәннь оруһин тускар герән хулдсн, өөрхн элгн биш күүнәс үнтә белг авсн, һазадын орнас эс гиҗ эврәннь бәәрән нәәмәдлд өгсн улс өгх зөвтә. Дәкәд болхла декларациг эврән үүлддг, олна янзар алв өгдг арһлачнр, эврә кергән үүдәсн нотариусмуд, адвокатнр болн нань чигн улс өгх зөвтә. Алвиг 2021-гч җилин така сарин 15 күртл орулх кергтә. Документиг электронн эв-арһар, «Декларация» шишлң программ олзлҗ эс гиҗ алв өгдг күүнә эврә кабинетәр дамҗулҗ өгч болҗана. Тодрхаһар контактн цутхлңгин телефоһар медҗ болҗана: 8-800-222-22-24 телефоһар җиңнүлҗ чадҗанат. Хальмгт 2000 һар күн алимент өгх зөвтә. Давсн җил административн дааврар 169 күүнә автокөлг залх зөвинь баһрулсмн. 3000 күн һазадын орнд һарч йовх зөвән бас геев. Зарһин приставмудын кесн көдлмшин ашар давсн җил бичкдүдин төлә 43 сай үлү арслң мөңгн хурагдв. Ведомствин барин церглтин зәңглсәр, эдн баахн наста, нурһлҗ көдлдг уга залус болн күүкд улс. Әрәсән оютнрин өдрлә «Җилин оютн 2020» мөрә келн-улсин марһана дииләчнр авв. Хальмг баһчудын шунмһа элч, мана ик сурһулин оютн Бадма Давунов «Интеллект года» янзар диилвр бәрв. Дииләчнр мөрәһән Солнечногорск балһснд авв. «Җилин оютн» мөрә Президентин «Россия — страна возможностей» болн Әрәсән баһчудын ниицәнә хамцу төсв. Эн төсв Әрәсән номин, ик сурһулин министерствин болн баһчудын кергәр үүлддг федеральн агентств давулна. Ик керг-үүлдврмүд давулдг дамшлт, ивент-индустрин кейс, иим халхар үүлддг әмтнлә харһҗ, эврәннь тоолврарн хувалцҗ, эврә онлла кедг кергиг өөдлүлх арһ «Таврида» арт-кластер өгнә. Лу сарин 15 күртл орн-нутгин 85 регионмудар арт-кластер официальн элчнр шүүгдҗ авгдхмн. Эднә тоод орхин төлә 20 наснас авн 30 нас күртл Әрәсән иргн болх кергтә. Видеовизитк бичҗ, үүдәлтин даалһвр күцәҗ, онлайн күүндврт орлцх кергтә. Тодрхаһар энүнә тускар зәңгиг официальн сайтас медҗ чадҗанат. Баһ Дөрвдт хоккейд дурта бәәрн сурһульчнр дунд матч давв. Гимназин болн 2-гч тойгта дундын школын сурһульчнрас тогтсн командс мөсн деер харһҗ дөрлдв. «Медведи» болн «Тигры» командс дунд болсн наадна тускар мана дарани зәңгд медҗ чадҗанат. Амрлһна өдр өрүн эртәс авн олн әмтн хурҗ, үйн наста хоккеистнрин наад хәләҗ дөңнв. Мөсн деер «Медведи» болн «Тигры» командс харһв. Наадн эклхин өмн Баһ Дөрвдә гимназин багш Анатолий Баринов сүв-селвгән хоккеистнрт өгв. Багшин седвәрәр эн дошдг мөстә һазр болн наадн болсиг темдглх кергтә. Сегодня, я думаю, вы покажете свое умение кататься, свое умение владеть шайбой и играть в хоккей. Так. Наадыг түрүн агчмас авн командс чидлән әрвллго, шунмһаһар дәврҗ эклв. Шулун-шудрмгар эврә сән белдврән үзүлҗ, көвүд наадцхав. Мөсн деер үйн наста спортсменмүд сән техник болн командн ни-негиг үзүлв. Дөрлдән йир соньн болв. Аштнь 6:5 тооһар «Медведи» нерәдлтә команд диилв. Энүг тосхин төлә хоккейд дурта улс мөңг хурасмн. Мөс кехин төлә усн, дошлурт герл кергтә болсмн. Цуг энүнд дөң района администрац күргв. Сүл җилмүдин эргцд Баһ Дөрвдт хоккейд дурта улсин то өсв. Эдн җил болһн иим дөрлдәнд харһна. Давсн долан хонгла Баһ Дөрвдә района болн Волгоградск областин Чапурники селәнәс ирсн хамцу командс дунд иим матч бас давв. Өдр киитн болв чигн көлсән асхҗ дөрлдсн командс дунд 10:7 тооһар гиичнр диилв. Цевр аһар киилҗ, сул цаган давулдг авъяс өсчәх үйнрт сән үлгүр гиҗ бәәрн администрац темдглҗәнә. Һаза дулан болв чигн хоккей хәләҗ, әмтн цаган бийдән тустаһар давулв. Хавр иртл дәкәд нег иим нәәҗнрин марһа давулх зураһин тускар бүрдәһәчнрнь келв. Аҗин Светлана, Эрнин Ангелина, Цуглина Владимир, «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Тул Балдашиновин нертә олимпийск резервин спортын школын сурһульч Нижегородск областьд давсн цуг Әрәсән греко-римск бөкчнрин дөрлдәнд орлцв. Марһан Кулебакск районд спортивн бөк сөрлдәнә керг үүдәсн Иван Нестеровин санлд нерәдгдв. Хальмгин үйн наста бөкч Санал Бадмаев 41 чиңнүртә бөкчнр дунд диилвр бәрв. Хальмгин спортсменмүд Орёл балһснд давсн 3D ут саадг марһанд орлцҗ диилвр бәрв. Мана таңһчас саадгчнрин баһчудын болн ветеранмудын ниицәнә элчнр орлцв. Марһана ашар негдгч орм Татьяна Кичапова, хойрдгч орм Цаган Кокшова, һурвдгч орм Софья Сарангова эзлцхәв. Ода мана спортсменмүд Әрәсән чемпионатд орлцҗана. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Сән менд бәәтн.